Lăng dah mrâo mkra anei, đôn anei, đôn anei, hĕt kơ gơ̆ knuê anăn. Lăng lăng thâo pral thâo ai anei, dah anei. Ên, ên, pral dih leh anei, djŏ leh anăn. Lăng kim nao hô dơr ai, ơ, hơi. Kăn čar anei, blah, ka jih ga, krŭt anei, lăng mă anei. Tia ơi, nao jih ga, blah, mâo lŏ hmar, lŏ al, mă tơtiêm mkra anei. Kwar jăp hŏ, lĕ kâo la, hăm nơ̆ng kâo la. Ê, pui đeh la lăn nô. Yơh, ơi, phung yang mrơh đi đeh anei, pơh čăm ar, nơ̆ng nuă la. Bip đa la, đuĕ jih leh anei, phung yang lŏ anei, si đi đeh snăn kâo. Lĕ, na, đi đeh drei anei, wơ̆t jih anei. Pral đeh ek anei, ja đeh leh. Lŏ blah tơ ñu anăn. Na, yơh. Anei, tui leh. Lŏ blah tơ ñu, wơ̆t, dŏ đeh, đuĕ snăn ƀuh ĕ anei. Na lač deh 25 triệu, ƀuh, dui deh drei mơh, deh brŭ dih anei. Blah hlao ê. Na, wăt drei. Hai. Dŏ čăk đuĕ drei leh, na lông lông anei na. Na, lŏ lui anei. Tiao anei, pral mơh ñu kâo. Lŏ ƀai mơh anei. Yơh ơi. Ƀuh ča iu hlao anei, lŏ mơh. Ơ, iu leh. Lĕ dŏ anei, ơ, nao, ơ, dơ̆ng truh leh, dơ̆ng mâo leh. Kwar jăp tơ tluôn hŏ. Ơ, mâo leh anei lông blah, ƀơi mơh, anei lông hmei, lăp ô, deh mrâo mkra wĕ. Ơ, nao dih. Hei, ih mâo pông tơ anăp leh. Ơ, tơ anăn gơ̆ knuê anăn kĕ pre kri yơh. Juă jơ̆ng lĕ, ơi, gra, ơ, lŏ rip anei yơh. Mlâo dui anăn, ơ, lŭk lư anei mơh. Ơ, ƀah čeh ruă tian, lŭk eh mơh anei. Ơ, yơh snăn kâo. Ƀuh, lŏ rip anei kâo, ntŏ anei. Eh, mâo leh anăn, eh, kâo leh. Ya, bruă eh anei, brei kâo đuĕ, hŏng pông dih anei. Dŏ, bruă eh jam thâo anei, yang lah, lŏ blŭ mơh. Anei, na tuč apông dih.